ଯେତେବେଳେ ଆରେ ଦେଖବେ ବୋଲଛି। ଏ ବଉଟେ। ଦେଖୁଛ କେନ୍ତା ହଉଛି? ଏ ବଉଟେ। ହେନ୍ତା ନି ମାମୁଁ, ମା ଶୁନବେ ବଲି କାଜେ ଶୁଣିଲେ। ଶୁଣିଥିଲେ କହତି। କାଜେ ଶୁଣିଲେ ଗୋ ମା? ନାଇଁ, ମା ନେ ବାପା ବୋଲ। ବାପାକେ ଡାକଲେ ଏ ଶୁଣିବେ? ହଁ। ଠିକ କହୁଛୁ ମାମୁଁ। ଓଏ। ଇ ମାକେ ଯେତେ ଡାକଲେ ବି ନାଇଁ ଶୁଣ। କି ହେ ଘନକାଲିଆ, ଫୁଲମାଲିଆ, ନୀଲାଚଲିଆ, ବଇଁଶୀ ଧରିକି ଡାକଲେ ଶୁଣବେ ବୋଲଛେ ମାମୁଁ ଗୋ। ରାଜା ବୋଲ ଯା ରାନୀ କମର କୁଟକି ରାମ ରାମ କୋ ହଲିଆନି କର। ହେନ୍ତା ହେଲେ ମତେ ହରବର କରବୁ ନାଇଁ। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ମୁଇଁ ହଉଛେଁ ବୁଢ଼ା ବୁଢ଼ୀ ଲୋକ। ଭଗବାନ ନିକେ, ବାବା ନିକେ, ମା ନିକେ ଆଇଛେଁ ବୋଲି ଆଇଛେଁ। ଆର କାଣା ଅଛେ ଗା ଦେଖ। ତୋର ଖୋଲ ଖାଲ ହେଇଗଲାନ। ହଏ ଗୋ ମାମୁଁ। ଆର କିଛି ନାଇଁ। ଆରେ ଭଜି ଭଜି ତୋର ନାମକେ ଏ ଭଜି ଭଜି ତୋର ନାମକେ ଇ ଯାଉ ଜୀବନ, ହେ ମୋହନ ଯାଉ ଜୀବନ। ହେ ମୋର ଭାବ ବିନୋଦିଆ, କାଏଁଜମାଲିଆ ହୋ ନନ୍ଦ ନନ୍ଦନ। ହେଟା ଭଗବାନ ଶୁଣବାର ଥିଲେ ବି ନାଇଁ ଶୁଣ ଗୋ। କାଁ କରିଛେ ବୋଲଛେ, ମୁଇଁ ଦେଖ ତ କେତେ ସଫା ସୁତର ହେଇଯାଇଛେ। ଗାଁର ଛୁଆ ଆଠେ ଝାଲ ହେଇଛେ ଆର ଲଟକେ ହେଇ ଆଗିରି ମରୁଛେ। ସଫା ସୁତର ହେଇ ଆଗିରି। ହେ ତାରେ ମାମୁଁ ଗୋ, ଏ ଓ, ଏ ଭଜି ଭଜି ତୋର ନାମ କେ। ଭଜି ଭଜି ତୋର ନାମ କେ ଯାଉ ଜୀବନ, ମୋହନ ଯାଉ ଜୀବନ। ହେ ଭାବ ବିନୋଦିଆ କାଏଁ ଜମାଲିଆ ହୋ ନନ୍ଦ ନନ୍ଦନ। ହେ ଭାବ ବିନୋଦିଆ କାଏଁ ଜମାଲିଆ ହୋ ନନ୍ଦ ନନ୍ଦନ। ନାମ ଜପି ଜପି ହେ। ଅଜାମିଳ ମହାପାପୀ ମା, ଅଜାମିଳ ମହାପାପୀ ଗୋ, ଅଜାମିଳ ମହାପାପୀ। ଅଜାମିଳ ମହାପାପୀ ଗଲା ବୈକୁଣ୍ଠ ଭୁବନ। ହେ ଭାବ ବିନୋଦିଆ କାଏଁ ଜମାଲିଆ ହୋ ନନ୍ଦ ନନ୍ଦନ। ହେ ଭାବ ବିନୋଦିଆ କାଏଁ ଜମାଲିଆ ହୋ ନନ୍ଦ ନନ୍ଦନ। ଦେଖୁଛୁ କେନ ନା କେନ୍ତା ହଉଛେ ଯେ? ହେନ୍ତା ନେ ମାମୁଁ ଗୋ, ଏ ଓଏ, ଏ ମହାଭାରତ ଯୁଦ୍ଧରେ ଭାରତୀୟ ବଗି। ପଛକୁ ବଚାଇଥିଲା ତୁମର ନାମ ଜପି। ଏ ମହାଭାରତ ଯୁଦ୍ଧରେ ଭାରତୀୟ ବଗି। ପଛକୁ ବଚାଇଥିଲା ତୁମର ନାମ ଜପି। ଛୋଟ ଘୋଡ଼ାଇ ରଖିଲା। ଛୋଟ ଘୋଡ଼ାଇ ରଖିଲା ତାଙ୍କ ଜୀବନ। ହେ ଭାବ ବିନୋଦିଆ କାଏଁ ଜମାଲିଆ ହୋ ନନ୍ଦ ନନ୍ଦନ। ହେ ଭାବ ବିନୋଦିଆ କାଏଁ ଜମାଲିଆ ହୋ ନନ୍ଦ ନନ୍ଦନ। ଦେଖୁଛୁ ରେ, ଆଉ କେନ୍ତା ହଉଛେ ତୋର ଫେନେ। ମାମୁଁ ଗୋ, ଏ ଓ, ହେ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ଭଗବାନ ଦିତେ, ଏଡ଼େତାଙ୍କର ସଭା ମଧ୍ୟରେ କେନ୍ତା କରିଥିଲା ଜାଣିଛ? ମତେ ଆଜି ହେନ୍ତା କରି ଉଦ୍ଧାର କରି ପାରବେ କି ନାଇଁ ବୋଲଛେ ମାମୁଁ ଗୋ। ଏ ଦୁଶାସନ ଦ୍ରୌପଦୀ କେ ଉଲ୍ଲଙ୍ଘନ କଲା। ପତିବସ୍ତ୍ର ଦାନ ଦେଲ ଏ ଜଗା ଡୋଲା। ଏ ଦୁଶାସନ ଦ୍ରୌପଦୀ କେ ଉଲ୍ଲଙ୍ଘନ କଲା। ପତିବସ୍ତ୍ର ଦାନ ଦେଲ ଏ ଜଗା ଡୋଲା। ବୋଲେ ସେଇ ବସ୍ତ୍ର ମତେ ପାୟ ପ୍ରଦାନ। ବୋଲେ ସେଇ ବସ୍ତ୍ର ମତେ ପାୟ ପ୍ରଦାନ। ହେ ମହାବୀର କାହେ ଜମାଲିଆ ହୋ ନନ୍ଦ ନନ୍ଦନ। ହେ ମହାବୀର କାହେ ଜମାଲିଆ ହୋ ନନ୍ଦ ନନ୍ଦନ। ତଥାପି ବି ନାଇଁ ଶୁଣୁଛନ୍ତି। କାଁ ସେ ବୋଲବି? ଦଉଛୁ ପକେଇ ୟାର ପିଲା କେନ୍ତା ବୋଲୁଛେ। ଦେଖ ତ ଆମର ଛୁଆକେ ଚୁନା ହେଇଛେ। ଆଜକେ 3 ଦିନ ହେଲା, ଯେତେ ଉଷ କଷା କରିନ, ତୋ ଦର୍ଶନ କରିନ, ନେଇ ଛାଡୁଛେ, ତୁଇ କାଁ ଜାନିଛୁ? କାଁ ଉଷ କଷା ଜାନିଛୁ? କାଣା ଜାନିଛୁ? ହଁ। ମା ଗୋ, ଦେଖୁଛୁ ଗୋ। କାଁ କାଁ ଉଷ ଜାନିଛୁ, ବତା ତ ଟିକେ। ଭନ ଭନା। ଇ ଚୁନା ଉଷ ଭନ ଭନା ବୋଲି ବି ଅଛେ। ତୋତେ ଲାଜ ନାଇଁ ଆର ମତେ ସରମ ନାଇଁ। ହେ କୁଆଁରୀ ଛୁଆକେ ତିନ ଦୁନା, ଚାର ଦୁନା ପ୍ୟାରା ଛୁଆ ହେବା କା ଗଣନା ତୁଇ କହ। ମୁଇଁ କହଲେ କହରା ବସି ବାଘ ଧରା। ଚାର କାଣା ଜାନିଛୁ କହ ତ। ହଁ। କାଣା? ହେଟା ମୁଇଁ ବି ତ ଜାନିଛେଁ ଗୋ। ମୁଇଁ ଛୁଆ ଜାନିକରି ଟେର ଟେର ଚାମୁ ଦୁଦି ଚାମୁ, ଟେର ଟେର ଚାମୁ ଦୁଦି ଚାମୁ ଦେସି। ଏ ମା, ହେନ୍ତା ନାଇଁ, ତୋର କଥାବାର୍ତ୍ତା ସବୁ ଠିକ୍ ଠିକ୍ ନାଇଁ ଯାଉଛେ। ହେନ୍ତା ନାଇଁ ମାମୁଁ, ତୋର କଥାବାର୍ତ୍ତା ଠିକ୍ କହିଥିଲୁ। ପହଲାରେ ମୁଇଁ ବାପକେ ଡାକିଦେଲି, ମାକେ ଡାକବାର କଥା। କଥାରେ କହେସନ୍ ମାର ଖୁଦ୍ କୁଣା, ବାପାର ସୁନା ମୁଡ଼ା, ମାର ହିତୁ ଝି, ବାପ ହିତୁ ପୂ। ଯେହେତୁ ମା ଦକ୍ଷିଣ କାଳୀ ଜଗତ ଜନନୀ ଆମର ସାମନାରେ ଅଛନ୍, ହେ ମାକୁ ଟିକେ ଡାକିଦେଲେ, ସେ କାଁ ବୋଲଛେ, ମାମୁଁ ଗୋ। କିଷ୍କିନ୍ଧା।